Mbuhanggu, ta pahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Miri, nahu mbuhang manya parong ya na pulung manang, na makapipia na luri ma, la dalu palaku manya na luri la pentana yana. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu nahu, rukuna na paliawa nai Miri na mandulata. Wieling la na ruku da da Papahurung, kawudu 23 ndalar 12 lupa la ndalar 35. La papatanda da jia du ya ka na ndalar 16 ba wana: Taka na ana ana wini nai Paulu na ruongu ma ya nuna pakapulingu, hi na lua la tiding papaihinya i Paulu. Angu mbuhang la tamu nai Miri Yehu Karitu, la luri tau parhaya, nyuta tanjadi tau na maruong ya nggara ya na pahamayang na angu da patau. Na kariuk ya na panamu na da nyuta ka tanjadi angu rama nai Miri la dalu ruong ya na pakarai na, na pahamayang na na angu da patau. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, da pahama na maakat, nduma ka apa ya dangu pamietia i Paulu. Tau 40 ha da mapahama nduma pamietia i Paulu. Tambaca la ndalar 13. Nggara ya da papahama da yana na maakatu, na ruongu ya na ana ana wini nai Paulu. Nggara ya na paruongu na, na papatakanya lai Paulu dangu na patakanya mbuonya la kimunda. Nggara ya na maakat da papahama da na gagal ka una. Na ana ana wini nai Paulu na njadi tau papaliawa nai Miri, na maruongu ya nggara ya na pahamayangu na i Paulu, nggara ya na pawuku nai Paulu, hi na malundung wieling la tau akatu na mambuhang papamietia. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pawuku na i Miri nyuta ka tandula ya na angunda dangu tanjadi ata lima na i Miri. I Miri na mbuhang nyuta tanjadi tau na mambisa paruongu ya nggara ya na pakarai na angu da patau. Ia na tergantung ha la nyuta, tambuhang papalaku ya atau ndia. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, nyuta na mambada ngalanya, na mambada tarima ya na pandulang nai Miri, tanjadi ata lima nai Miri budi. Nyuta na mambada ngalanya na kanyuru nai Miri, na mambada ngalanya na berkat nai Miri, tanjadi tau na mambuhang papandula ya na angu da patau. Nuna ya na pawuku nai Miri nduma na luri da nyuta. Mala kata palaku ya. Amin. Mai kata hamayang. Miri, hala manya parong ya na pulung, mata wa kama palaku ya la luri ma, kama njadi ata limamu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu a na pulung nai Miri. Ambu marua mbadu nya pa-like ya, subscribe dangu pabirinya la angu da.